Hai guys, selamat pagi, salam sejahtera. Bertemu lagi di channel R9S. Oke, pada hari ini kami sedang mengatap padi, mengasingkan padi, mengambil yang ada isi saja. Macam inilah kami punya cara ini, kami guna kipas. Sudah. Nah, ini lagi dan ada lagi di dalam. Ini untuk menanam, bibit untuk menanam. Jadi perlu diasingkan dulu. Ada juga mesin tu. Nah, itu mesin pelerai padi. Tapi kami tidak boleh guna di sana sebab masih ada lagi padi-padi di dalam ini. Nanti kalau kena guna ni, nanti bercampur pula nanti. Ini semua dalam pun masih ada lagi. Oke, macam inilah cara kami, kawan-kawan. Cara manual, tapi guna kipas lah, sebab tidak kuat angin. Nah, ini kipas macam pelan ja berpusing ni, tapi sebenarnya dia laju ini. Kalau kuat angin ini tidak payah guna kipas. Oke, kawan-kawan, demikian dulu video saya pada hari ini, dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Salam hormat dari saya dan bye-bye.